Deni dvdvm vjv́nglv́m gvdvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 10 tut 38 kèní 42 dòng taq kèní íe. Yesu nvng coqcv́ng nìnø mvrìng tiq mvrìng svng tut raí. Weyv́ng Màtá túò we svmaré tiq mèí Yesu svng ang tø̀m taq vtōò we. Angnvm Mari wa túò we tiq mè gø v̄le. Wemè nø kàngpè hí yv́ngø rung nø ang mòngkà taqshìe. Iwe Màtá nø dvzøm bv̀nlì luq nø nøtshuk lóngì rvt Yesu yv́ng di nø yadø wae. Vkàngpè á, vnvm mèí nø ngà wàwà dvzøm dèzv́r we svng mènøt na ma, ngà svng dvbvnglv́m èvl lv̀ngà a lò we. Vkàngpèí vtà ngò nø, Màtáí, Màtáí, nà nø bv̀nlì mvmè luq rvt góng dègìshì nø shv̀mná mègùre. Iwe zǿmdv̀ng lòng nø tiqpv̀n wà v̄le. Mari nø welòng rvcv̀ngshì bøì, welòng nø ang yv́ng kèní lulv́m mí a lò we. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀myøng we taq Vkàng Yesu chø̀m vrv̀m svng tvrishì nø di yv́ngø, Màtá nø saqlè svng dvzømshìlv́m góng dvgìshì yv̀ngì. Mòngkà taqshìlv́m rvt Vkàng Yesu svng mvnvpshì yv̀ngì. Vrá Mari svng ang kaq dvbvnglv́m røtshì yv̀ngì. Iwe Vkàng Yesuí nø Màtá svng a lò we nø, nà nø vsvng mvmè dvpvt pàwá góng dègìshìe. Marií mv̀ng nø shvlá lòng rvcv̀ngshì bøì, zǿmdv̀ng lòng nø gvray mòngkàí shvngøt dvtú lòng íe. Ang nv̀mpè Lazaru zà we kà tá bǿà nø Vkàng Yesu di ráì dvgvp, yà svng taq Vkàng Yesu èvl kvt nø, ngà nv̀mpè nø mvshì we màshá wa nø Màtáí a lò we. Vkàng Yesuí vrá a lò we nø, ngà svng kv́m gǿ nø shìnìgø zø̀n longe a lò we. Wekà svng èkv́m ma wa nø Màtá svng røtnò we. Wekvt ngà kv́me. Vkàngpè nø rvgaq tø̀m kaq èdì daq we, gvray angcè pè í we svng kv́m bǿngà a lò we. Kà yarì nø vlé yv̀ngì we, angkíng rvcé taq shø̀n yv̀ngà we ínìgø, dèni høq nøngmaq shvngbe dvpvt shv̀ngkà shvlá í nø bø̀ngshv̀ng nø gá mv̀nshìe. Yesu Kristuí nø nøngmaq gǿ vrv̀m kaq ngà shø̀n lòng svng èkv́mnøng ma wa nø èrøtnìe. Nøngmaqí kadø ku vtv́nshìlv́m, nøngmaq gǿ vrv̀mí kadø ku vtv́nshìlv́m, gǿ vrv̀mí nøngmaq gǿ vrv̀m dvdvm vshvtlv́m waí.